Lé féte, lou mê, lé sêzon. Satiéma partia. Ne crê pâ de l'ivér avê la fin que la lna d'avri a se fé son plin. Le mê d'avri è cozu de môvé fi. Avri molia fa mê folia. Avri fa la flor, mê i n'a l'onor. I fodrè k'u mê de mê i fasse na cara tote le né. Sin Mamêr, Sin Pancras, Sin Sarvê, le 11, le 12 è le 13 de mê son tozhor trê sin de gliafe. U mê d'avri kita pâ on fi. Un mê fa s'ki te plê. U mê de juin, de trê cotion, garda-z-in k'ion. Mê è juin aménan la palye è le fin. Kan i plu a la Sinchon, to va in pardichon. A la Sinchon, outa ton cotion.